ڈڈیال نی تاریخ نا سبھاں سوں بڑا میلہ، جڑا ایک سرے سوں شروع ہونا تے دوسرے سرے تک چلے جاؤ، پر میلہ نہیں ختم ہونا۔ اس میلے وچ تساں کی ملسی ہے دنیا نی ہر ایک چیز جڑی تساں کی چاہینی ہے، بس تساں نے گوجے وچ ہونے چاہینے پیسے۔ یہ چٹی سوئی نکدی، سوڑیاں مٹر، سوئی مٹھائی، دیسی مٹھائی، جلیبی، چٹی جلیبی، سوئی جلیبی، پکوڑے، چپس، آج تے لگی ہے مچھی اسپیشل ورائٹی۔ گنیر سوں بڑے دوروں آئے ہوئے ہیں، پیدل آئے ہو یا موٹر سائیکل آئے ہو؟ کتنا ٹائم لگا؟ گھنٹہ ڈیڑھ لگی گیا اسے۔ آیا جی خادم آباد والا۔ چلو، خادم آباد والا نا نمبر پہلا۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ ہوئی گیا پیسے نی بارش۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ انتا حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو ہے، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی ایسے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ بڑیاں دیہاڑیاں بعد اساں موقع ملیا بنی پر اچھنے نا، تو ماشاءاللہ اج ویو بہت ہی خوبصورت ہے، پیاری پیاری دھپ نکلتی ہے، جس نی وجہ سوں ہر ایک بنگلہ، ہر ایک چوارا اساں کی بالکل کلیئرلی نظر آئی رہیا۔ اتنی سوہنی دھپ نکلتی وی نا، اتنی سوہنی دھپ نکلتی نا، نہ صرف بندے نا دل کرنا دھپا کھلنے نا، بلکہ جانور وی، تساں تکو نا اج کسے نا رونقاں لائیاں ہویاں بنی پر۔ تاں ویسے اساں کی اتھا جانور نظر ہی کونے اچھنا۔ او پار بکریاں تے رالی سائیڈ گائیاں ہیاں، سینٹر وی منجھاں ہوئی جانیاں، اساں نا ماحول بنی گیا یار۔ بہار نا موسم لگنے آلا ہے۔ اور ہفتے دساں دیہاڑیاں وچ بہار نا موسم ہوسی ہے، ہر چیزاں پر ہریالی ہوسی ہے۔ پرندے وی انجوائے کرسن تے مکھیاں وی انجوائے کرسن اور اس تو بعد انسان وی انجوائے کرسن۔ کیاں کہ جسے بہار نا موسم اچھنا تاں ہر طرف رونقاں لگ جانیاں ہیاں۔ باقی شہزادہ ساڑا آئی گیا، ابا شہزادہ انتظار کرنا کہ سرے پر بہیا جائے اور اگلا سفر کیتا جائے۔ پروٹھے سسا گھڑی دا آیا نیچے۔ راول مالا والی سائیڈ ہے، ماشاءاللہ تساں چیک کرو نا، بہت ہی خوبصورت اور پیارے بنگلے اور اتنا ہی خوبصورت اتھا بنی رہیا۔ بس اجے اس نا کم جاری ہے، جدوں یہ تیار ہویا نا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور بنسی ہے۔ جیسے سو اگے نکلی تا اچھو ہاں تے اتھے بوڑیاں نے بوٹے جڑے نا انہاں تکی دل یہ کرنا ہے کہ بندہ انہاں پر جھوٹے کھائی تے جائے۔ یہ چاچو کہ خوف وی لگنا ہے۔ بہت ہی تگڑیاں بوڑیاں، اجے ایک دو کٹی شوڑیاں نے، نہیں تے اتھا جنگل بنتا ہویا ہے بوڑیاں دا۔ پار تساں کی بلاک فیکٹری نظر آئی رہی ہوسی ہے، حافظ ساجد رانی۔ کوئلہ آیا وا، ماڑے خیال آج کل اٹاں پکنے آلیاں ہیں۔ اگے سردیاں سن، سردیاں نی وجہ سوں اٹاں بند ہوئیاں سن۔ ہن سردیاں ختم ہونیاں پیاں، جس نی وجہ سوں اتھا بھی اٹاں بنی رہیاں۔ تا اس تو جیسے ہی سو اگے نکلی تا اچھو نا تا اگے شروع ہوئی جانا سمروٹھا گراں۔ اتھا وی ماشاءاللہ تساں کی خوبصورت خوبصورت بنگلے ملسن۔ اکثریت بنگلے تا پرانے سا ہی نظر سن، پر ہے کہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلے ہے جی۔ اس تو اگے میدان نے جنہیں وی لگی ہوئی ہے کنک اس ویلے، وہ وی کچی۔ اور مہینے جیاں، ڈیڈھا مہینے جیاں، اے پکی وی ہوسی ہے۔ پہنچی آیا میں اس ویلے بن سائیں۔ اتھا تساں ہر طرف عوام ہی عوام چیک کری رہے ہوسو ہے۔ ڈڈیال نی تاریخ نا سبھاں سوں پرانا میلہ لگایا۔ اس وچ اے ساری عوام آئی ہے تو پار ہی ماشاءاللہ تساں کی بہت ہی خوبصورت علاقہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اے علاقہ ہے جی سالیانہ تو اور اس تو پار تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے ڈڈیال سٹی۔ اے تکو نا عوام کیساں جائی رہی ہے، دھوڑاں پٹنی میلے وچ۔ عوام آنی ہے میلے چوں، اساں لیٹ ہوئی گئے ہاں، کوئی سین رہی نہ جائے۔ تے ڈڈیال نی تاریخ نا سبھاں سوں بڑا میلہ، جڑا ایک سرے سوں شروع ہونا تے دوسرے سرے تک چلے جاؤ، پر میلہ نہیں ختم ہونا۔ بندہ ٹری ٹری تھکی جاسی ہے، پر اے میلہ نہیں ختم ہون گیا۔ اس میلے وچ تساں کی ملسی ہے دنیا نی ہر ایک چیز جڑی تساں کی چاہینی ہے، بس تساں نے گوجے وچ ہونے چاہینے پیسے۔ یہ چٹی سوئی نکدی، سوڑیاں مٹر، سوئی مٹھائی، دیسی مٹھائی، جلیبی، چٹی جلیبی، سوئی جلیبی، پکوڑے، چپس، آج تے لگی ہے مچھی اسپیشل ورائٹی۔ شکر نی پئے جلیبی بنانے، ادھر جا، شکر نی، گڑے نی۔ شکرا نی بنانے پئے؟ او بابا۔ تو اگے کس نی بننی سی؟ ادھر چینی نی۔ اگے چینی نی بننی سی۔ اج شکرا نی بننی پئی۔ اساں اپنی حفاظت والے کھلوتے ہیں۔ اپنی حفاظت بنیا؟ ہاں، اے ٹھیا پٹن نے، او پٹیا نے۔ اچھا، سو اتھا اپنی ڈیوٹی کری رہے ہو۔ میں اے جھنڈا کوئی چایا ہونا، پتہ نہیں کیاں چایا ہونا ہے۔ اے شو تے چایا کہ اپنے ٹھیے نی حفاظت کر سکیے۔ اگے آنے کافی زیادہ لوگ زخمی ہوئے۔ ہاں، بہت زخمی ہوئے، گڈی زخمی ہوئی ہے۔ ایہہ کیہ زخمی ہوئی؟ گڈی۔ اچھا، گڈی بھی زخمی ہوئی گئی۔ ہاں۔ گڈی کی کھڑیا نے ڈاکٹر کول؟ گڈی کی مکینک کول کھڑیا نے۔ مکینکا کول کھڑیا نے۔ سمجھا ڈاکٹرا کول کھڑیا نے۔ نکیاں نکیاں پیاریاں پیاریاں جلیبیاں بنائی رہے چاچا، سنگل، پریشان نہ ہوئے۔ اس وجہ ساری عوام چاچے ہوراں کول اچھنی، ہور کتے جانی نہیں ہے۔ ایہہ شکر آلی ہے، ایہہ چینی آلی ہے۔ اچھا، لوک آنے دالی آلی، او شکرو آلی ہونی۔ اچھا جی، ماشاءاللہ، تھوڑا ٹیسٹ کرنے آں اسی کی وی۔ ٹیسٹ کرو، فیر باؤ اساں کی ٹھیک ہے یار۔ ماشاءاللہ، اچھی ہے، بہترین ہے۔ اور جتنی پتلی ہوئے نا جلیبی، اتنی لوگ زیادہ پسند کرنے ہیں۔ تاں اساں چیک کری رہے ہیں کہ واقعی ایہہ جلیبی جیہڑی ہے پتلی ہے، اور اساں منہ وی بانے نا تاں آواز وی اچھنا ہے کھانا۔ کھانے نا آواز اچھنا ہے۔ کراڑی ہونی چاہیے ہے۔ سواد اچھنا چاہیے نا۔ میں آخیا منہ ہی بہت شیرہ بگنا نہ ہوئے۔ ہاں۔ ہتھ منہ ستھرا رہیا۔ ستھرا رہیا۔ تے باقی میلے کیہ بانے او، اج تگڑا یا کل سی ہے؟ ٹھیک ہے، ماشاءاللہ، اج بھی ٹھیک ہے، کل بھی ٹھیک سی۔ اج جوڑ ماحول زیادہ ہے۔ اج زیادہ ہے۔ کیاں کہ کل اس ویلے جی مکی گیا سی ہے۔ مکی گیا سی۔ ایہہ بن سائیں نے مقام پر میلہ لگا، ہر دوسرے دن، تیسرے دن ایہہ میلہ لگنا ہے۔ عوام کافی دور دور تھیں اچھنی ہے، اسے میلے ہی کرنی ہے انجوائے۔ فریش اور تازے پکوڑے بنی رہے تو عوام آئی رہی ہے اور خریدی رہی ہے اور کری رہی ہے انجوائے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ استاد جی، کیہ حال ہے؟ الحمدللہ۔ صحت ٹھیک ہے؟ اے محل نہیں آندی وچ۔ کیہ وجہ اساں گھٹ ہی نظر اچھنے ہو؟ کدھر کڑا ہونے ہو؟ اساں ڈڈیال۔ سر ڈڈیال ہونے ہو، اناں کدھر میلیاں پر جی ہونے ہو؟ استاد پچھی رہے سن نا کہ چینل نا کیہ ناں؟ چینل نا ناں راشد شبیر۔ سب سے پہلے لانی ہے یوٹیوب اور پھر فیس بک ہے، تے ٹک ٹاک پر بھی لگی جانی ہے، کوئی بھلی تے۔ راشد شبیر۔ راشد شبیر سرچ کرسو تو آئی جاسی ہے۔ پکوڑے نکلی رہے فریش اور تازے، رنگت سر چیک کرو جی، بہت ہی پیاری رنگت ہے۔ نال ہی انہاں چپس وی کٹی تے رکھے، او وی بیسن ہے۔ سر ٹھیک ہے، کیہ نا پروگرام؟ ہاں، کیہ جاسو؟ گنیر سوں۔ بڑے دوروں آئے ہوئے؟ پیدل آئے ہو یا موٹر سائیکل آئے ہو؟ کتنا ٹائم لگا؟ گھنٹہ ڈیڑھ لگی گیا اسے۔ کوئی داند شاند اپنے وی رکھے نے یا شوقا؟ مامے نے رکھے۔ اچھا، مامے نے رکھے۔ انہاں نال آئے ہوئے؟ کوئی گیٹ کراس کیتا ہے نے کونی؟ کوئی پوزیشن والا وی آیا یا پوزیشن کونی؟ اور وی کافی زیادہ ورائٹیاں لگیاں ہوئیاں۔ پکوڑے سب چیک کری رہے سو، جلیبی چیک کری رہے سو، اتھا لگی ہوئی ہے۔ استاد بڑے فارم وچ ہے، اچھے کرکٹ نے کھلاڑی بنسن ہے ماشاءاللہ۔ اس طرح انہاں نی اگر فارم رہی نا۔ تیلا پر چڑھے ہوئے نا۔ تیلا پر چمچا مارنے پئے نا، چمچا مارنا تو پکوڑے پکنے تو جلیبی پکنی ہے۔ صحیح کہہ رہا ہے، ٹھیک ہونا سر، ٹھیک ہے، غصہ نہیں کرنا، بالکل غصہ نہیں کرنا۔ میلے چاہیے کول ڈاؤن رہنا بندہ، او اتھا غصہ کرن تے کم خراب ہوئی جائے، کئی دفعہ خراب ہویا ہے۔ اے بعد وی راضی نامہ ہوئی جانا ہونا ہے۔ اچھا، اے ورائٹی اتھا آئی ہے، ماشاءاللہ۔ بڑا گڈ ہے۔ اے عوام اتھا آئی ہے آئس کریماں کھانے سا۔ ہن گرمی نا ٹائم اچھنا جانا ہونا تاں ہن آئس کریماں نی ڈیمانڈ بدھنی جانی ہے۔ سردیاں تاں انہاں آئس کریماں کی کوئی پچھنا کونی سیا۔ پاپا ہن نال ہی اوپر بائی رہے روح افزا اور چاکلیٹ فلیور۔ اور بھی کافی عوام آئی رہی ہے انہاں آئس کریماں پر، ماشاءاللہ۔ تساں کی کون اچ ملسی ہے اور کپ اچ ملسی ہے، جیڑی تساں کی چاہی نی ہے۔ تے میلے سائیں مٹھی اور سلونی چاٹ ملی سکنی ہے۔ اپر ملی سکنے ہیں اور اس تو بعد شربت وی ملی سکنا ہے۔ ہن اگے گرمیاں لگیاں اچھنیاں آئیاں۔ گرمیاں وچ شربتاں نی ڈیمانڈ کافی زیادہ بڑھی جانی ہے، کیاں کہ لوکاں کی لگنی ہے پیاس کافی زیادہ ہے اور شربت لازمی پینے۔ داند دسدے جائی رہے، ویکھو اگے ہوندا ہے کی۔ راکٹ نی طرح جائی رہے جی، بہت ہی تیز۔ داند جائی رہے، جھنڈی والی سائیڈ۔ اے ہے، اے ہے، اے ہے۔ فائنل تماشا مکیا تو ساری عوام جائی رہی ہے سٹیج نی جانب۔ اس میلے وچ لا تعداد عوام آئی سی، لا تعداد عوام آئی سی۔ اس جا عوام ساری کٹھی ہوئی ہے، پتہ لگا اتھا کوئی شغل ہے۔ آیا خادم آباد والا، آئے خادم آباد والے جی۔ اللہ ہے، اللہ ہے۔ آیا جی خادم آباد والا۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ ہوئی گیا پیسے نی بارش۔ خادم آباد والے اج ماری گئے آ میدان، انہاں آیا پہلا نمبر، ہوئی رہیا اتھا جشن۔ اس ویلے گراؤنڈ وچ جشن دا سماں آ۔ چھیویں نمبر نا انعام ایک عدد پنجالی ہے۔ اے انعام چوہدری عدنان ڈڈیال امب والے اور رضوان جانی پرائی والے اپنے دست مبارک نال دیسن۔ نمبر چھیواں، ٹائم 14 سیکنڈ تے 31 پوائنٹ۔ مالک چوہدری نائب، پہلوان سکندر کوٹلی سرساوا، چوہدری ریاض سرکھی، چوہدری سیٹھی محبوب کھڈ دلیا جٹاں، چیئرمین ابراہیم دلیا جٹاں، چوہدری وسیم، چوہدری تعدیل یو کے، عثمان شاہ ترنوٹ سیداں، نائک قاسم، نائک اخلاق، حاجی اشتیاق، نائک کاشف، چوہدری معاویہ عدیل رٹا، چوہدری وقاص رٹا، چوہدری نزاکت کھڈ دلیا جٹاں، چوہدری ریاض پرائی، چوہدری ثاقب پٹانا، چوہدری عمیر بنیر کسوال، چوہدری ارشد کھڈ دلیا جٹاں، چوہدری آزاد، چوہدری شفیق چیلو میر گالا، راجہ جنید پرائی، چوہدری فرید، حاجی مبشر امبان، چوہدری زعفران خرد پیرا، چوہدری ساجد نارمندو، راجہ وحید سیر منڈی، چوہدری زعفران پرائی، اے داند معرفت دوڑے، چوہدری کاشی ٹنڈا، چوہدری نعمان الیاس سرکھی، چوہدری عمیر چوک صاحباں، نمبر چھیواں، سوار اظہر، داند سردار جی کھڈ آلا۔ پنجویں نمبر نا انعام ایک عدد پنجالی ہے۔ اے انعام چوہدری داؤد پوٹھا شیر آلے، چوہدری شمریز اناں آلے اور چوہدری فرید ڈنگی بوڑی آلے اپنے دست مبارک نال دیسن۔ ٹائم 14 سیکنڈ تے 25 پوائنٹ۔ مالک چیئرمین ہارون، چیئرمین کامران، خان ظفر خان خادم آباد، چوہدری پرویز تلوارہ، ڈاکٹر افراز تلوارہ یو کے، لالا انصر، چوہدری ذیشان، چوہدری وحید یو کے، چوہدری ابرار تلوارہ یو کے، چوہدری ندیم پیر گنوئی، چوہدری منیر تھوتھال، چوہدری شمریز تلوارہ یو کے، حاجی القاف پوٹھا شیر، چوہدری قاسم منڈی سالیا، چوہدری ظفیر تھوتھال، راجہ ناصر تلوارہ، ارسلان علی تلوارہ، چوہدری عاطف منڈی سالیا، شامو جٹ تنگ دیو، چوہدری ارشد خادم آباد، اے داند معرفت دوڑے، چوہدری ندیم تھلالاٹ، چوہدری وادی رائے پور، چوہدری ارشد سرکھی، چاچا نواز رٹا، نمبر پنجواں، سوار راجہ آفتاب آف کھڈ، داند مشری تلوارے آلا تے گولو خادم آباد آلا، نمبر پنجواں۔ چوتھے نمبر نا وی انعام ایک عدد پنجالی ہے۔ چوتھے نمبر نا انعام راجہ جنید پرائی، راجہ بابو پراٹی، چوہدری نقاش پلاک آلے اپنے دست مبارک نال دیسن۔ چوتھے نمبر اچ دو جوڑ برابر۔ ٹائم 14 سیکنڈ تے 19 پوائنٹ۔ مالک چوہدری احمد خان سیرا، چوہدری ندیم سیرا، بابا علی شان مرحوم، چوہدری شکور، چوہدری رحمت تنگ دیو، چوہدری میران، چوہدری افضال، چوہدری انوار یو کے، نائک واجد، ساجد فیض پوری، چوہدری علی، چوہدری مزمل تنگ دیو، چوہدری صدیق، حافظ سبیل سیرا، چوہدری آہل، چوہدری توحید چنار، آل کنیلی گروپ، شہنشاہ گروپ، چوہدری ظفیر، حاجی نزاکت منڈی، چوہدری مشتاق کنیلی، چوہدری ارشد سرکھی، حافظ شکیل یو کے، چوہدری بلال یو کے، چوہدری توحید تنگ دیو، عمیر ڈڈیال، چوہدری مظہر نوابی ایسر، چوہدری وادی رائے پور، چوہدری داؤد پوٹھا شیر، بابا منیر ایسر، اے داند معرفت دوڑے، نادر مووی پرکاس، خان ظفر خان خادم آباد، حاجی القاف پوٹھا شیر، چوہدری عارف کنڈ، چیئرمین ہارون خادم آباد، علی بیگی ڈنگل۔ نمبر چوتھا، سوار راجہ آفتاب آف کھٹ، نال دوئی جوڑی، ٹائم 14 سیکنڈ تے 19 پوائنٹ، مالک چوہدری احمد گوند، چوہدری اکمل، چوہدری آصف گوند، چوہدری عارف چلایار، چوہدری اسد یو کے، چوہدری مظہر یو کے، چوہدری مہربان پراٹی، چوہدری اجمل گوند، چوہدری ریحان چلایار، چیئرمین رضا چلایار، چوہدری احسان، چوہدری فیضان گوند، راجہ ادریس نارمندو، چوہدری نزاکت برجن، چوہدری سمیر رملی، چوہدری مہتاب برجن، سعادت سوار اسماعیل، چوہدری اشتیاق نارمندو، راجہ وحید سیر منڈی، اے داند معرفت دوڑے، چوہدری نعمان الیاس سرکھی، چوہدری ظہیر رمبلی۔ نمبر چوتھا، سوار اظہر حسین آف چمیری، داند شعلہ چلیاریا تے جگنو گوند آلا جی۔ دو جوڑ برابر چوتھے ٹائم ہے جی۔ تریے نمبر نا انعام ایک عدد پکھا۔ اے انعام چوہدری ارشد صاحب آف سرکھی آلے، حاجی مبشر امبان، چوہدری منصور چلو میر گالا، چیئرمین شکیل امبان آلے اپنے دست مبارک نال تیسرا انعام دیسن۔ نمبر تریا، ٹائم 14 سیکنڈ تے 3 پوائنٹ۔ مالک باوا خالق مرحوم، چوہدری الیاس، چوہدری بشیر، چوہدری کبیر، ٹھیکیدار نذیر کنیلی، چوہدری رشید کنیلی، چوہدری آصف بگور، چوہدری مشتاق، چوہدری یاسین، مولوی یاسین، چوہدری بشارت کنیلی، چوہدری ابرار، چوہدری وقاص، چوہدری جنید، چوہدری راشد، حاجی یونس، راجہ بشارت دیرہ، چوہدری زین، ڈاکٹر ریاض، چوہدری طارق کنیلی، چوہدری ارشد سرکھی، شامو جٹ تنگ دیو، نائک طارق موا، عدیل بشیر نار، پہلوان طارق کنیلی، علی بیگی ڈینگر، حاجی یونس کنڈ دلیا جٹاں، چیئرمین ہارون خادم آباد، حاجی نائب میرا کاندی، اے داند معرفت دوڑے، خان ظفر خان خادم آباد، حاجی القاف پوٹھا شیر۔ نمبر تریا، سوار راجہ آفتاب آف کھٹ، داند کھوڑیا کنیلی آلا تے ترکڑی بگور آلا جی۔ دوسرے نمبر نا وی انعام ایک عدد پکھا اے اور اے انعام چوہدری القاف صاحب پوٹھا شیر آلے، چوہدری شامو جٹ تنگ دیو اور راجہ حکمداد پرائی آلے اپنے دست مبارک نال دوسرا انعام دیسن جی۔ نمبر دوا، ٹائم 13 سیکنڈ تے 94 پوائنٹ، ٹائم 13 سیکنڈ 94 پوائنٹ۔ مالک راجہ اقبال مرحوم دمیا چوک صاحباں، چوہدری محمد علی مرحوم امب ڈڈیال، چوہدری وقاص امب، چوہدری عدنان امب، راجہ امتیاز دمیا، راجہ امجد، راجہ ذوالفقار، چوہدری منصور چلو میر گالا، چوہدری مظہر، چوہدری شمریز، حاجی مبشر امبان، چیئرمین شکیل امبان، چوہدری حسنین، راجہ ہارون امب، راجہ علی امب، راجہ حکمداد امبان، راجہ حمزہ دمیا، راجہ جنید پرائی، نمبردار ارباب آرا جٹاں، بلال بٹ ڈڈیال، شہنشاہ گروپ، چوہدری قاسم کھڈ دلیا جٹاں، پہلوان سکندر کوٹلی سرساوا، ملک کامران ستواں میل، چوہدری عادل شہزاد پوٹھا شیر، چوہدری شامو جٹ تنگ دیو، چوہدری ادریس منڈی سالیا، اے داند معرفت دوڑے، چوہدری حسنین پنڈورا، چوہدری نقاش پلاک، چوہدری ندیم پھلالاٹ، خان ظفر خان خادم آباد۔ نمبر دوسرا، سوار اظہر حسین آف چمیڑی، داند دلکش امبان آلا تے پٹاخا امب آلا جی۔ پہلے نمبر نا انعام ایک عدد واشنگ مشین ہے اور اے انعام چوہدری چاچا وادی صاحب آف رائے پور آلے، خان ظفر خان صاحب آف خادم آباد، چوہدری قاسم منڈی سالیا، راجہ ذوالفقار دمیا امبان آلے اپنے دست مبارک نال پہلا انعام دیسن۔ نمبر پہلا، ٹائم 13 سیکنڈ تے 41 پوائنٹ، ٹائم 13 سیکنڈ تے 41 پوائنٹ، مالک چیئرمین ہارون، چیئرمین کامران، خان ظفر خان صاحب خادم آباد، چوہدری امتیاز، چوہدری خیام، چوہدری عثمان تھلالاٹ، لالا انصر، چوہدری ذیشان، چوہدری جنید یو کے، چوہدری ادریس، چوہدری ندیم، چوہدری حیدر یو کے، چوہدری ندیم، چوہدری وسیم تھلالاٹ، چوہدری شمریز اونہ، حاجی لطیف، مولوی یاسین، ٹھیکیدار نذیر، چوہدری طارق کنیلی، چوہدری سعید سینسا، چوہدری ثاقب نکیال کھرانا، حاجی القاف پوٹھا شیر، راجہ عاقب بنڈلی، چوہدری ارشد خادم آباد، چوہدری قاسم منڈی سالیا، چوہدری نعمان الیاس سرکھی، چوہدری طاہر برجن، چوہدری علی سمرور، چوہدری عتیز، چوہدری اصیف، چوہدری نزاکت برجن، مستجاب قریشی تھلالات، چوہدری ذاکر تھلالات، سجاد شاہ جرائی، شامو جٹ تنگ دیو، مرزا اسرار، مرزا ہارون کھیری، خواجہ کامران انکر، چوہدری شوکت چوہان بروٹھا، اے داند معرفت دوڑے، چوہدری وادی رائے پور، چوہدری ارشد سرکھی۔ نمبر پہلا، سوار راجہ آفتاب آف کھٹ، داند پاون نادیہ دے کولوں ہاتھ مبادلہ۔ چیئرمین ہارون خادم آباد آلے طرفوں اے انعام چوہدری خیام پھلالاٹ آلے کی گفٹ جی۔ خادم آباد آلیاں ماری گھندا میدان، ہن ہوسی جشن۔ آ گیا داند گولو تے چھا گیا ٹھا کر کے نمبر۔ گولو خادم آباد آلے نا پہلا نمبر جی، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت جانور جی، ماشاءاللہ۔ گولو خادم آباد آلا، نمبر پہلا۔ گولو خادم آباد آلا، تے نمبر پہلا۔ آ گیا داند گولو تے لاٹھیاں چھا کے ٹھا کر کے نمبر۔ جشن سوں بعد تیاریاں ہوئی گیاں گھراں نی طرف۔ اج خادم آباد آلیاں ماری گھندا میدان، انہاں میدان لٹی گھندا۔ انہاں نی اج آئی اے پوزیشن پہلی اور پنجویں۔ تے باقی اج نے تماشے کی تساں کیتا ہوسی انجوائے۔ اگر اج نے تماشے نے دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی ہے تے معاف کریا۔ بہت جلد تساں نی خدمت ایک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔